As asma prei jūrjan, be as aupalluns stwi stawīdan pawīstin, as dirēi en stan skrittan, be as mēri, kas sta mazīlai būtwei, mazzi būtwei sta ast ka nika iz laīwan. Mazzi būtwei stwi laīwan auskandus, be prei krāntan lānzan stawīdan pawīsts. Prei stabban, prei stawīdan stabban. Tēr ni ast aīsku, kwēi ast kitas pawīstis, ik sta ast iz laīwan. Stas krānts. Stawīdas kīrsnas pawīstis, sta ast jūrjas zāljai. Jūrjas zāljai, be sirzdau stans jūrjas zāljans mazīngi aupaltun gintarans, be as tinū aupalluns spārts tūlan gintarans sirzdau stans jūrjas zāljans. Ast tūlan līkutai gabtikai, adder ni waīda kelli, nu, biskin as aupalluns ni spārts līkutans, jāu stawīdans labbans. Labbans gintaras gabtikans. Tēt as wis mēri, kas stas per pawīsts. Kawīdan skrittan as wīda. Tēt perwaidinna kits krāntas delīks. Stwen kīrsa kāpan ast saūli, be dīwai jāu wīrst būwuns wakkars. Dīwai saūli wīrst auskāndusi. Adder dātenas pats labban.